और धर्म अगुवा एंग्है चितरंजन दादास और धर्म अगुवा अनिता मुक्तिथी दई और भी धर्म अगुवा दई बगर नई नामे मा धरते हुए होरमरिन एंग्है सौंसे जिया ती जय धर्मेस। हाँ, तो एन एंग्है दुख तकलीफ की कसरा चादी तेंगा लगेन। इन्ना नम्है समाज नू, इन्ना नम्है सरना समाज नू हुरमी कुछ रई इन्ना, पर नाम इन्ना सरना समाज ता आलत इन्ना भटकर आलत दत इन्ना, अज्जु इज्जु इन्ना। एंग्है एड़पा नू इन्ना बहुत इन्ना दुख और तकलीफ रहचा। इन्ना एंग्है आयो इन्दे इन्ना सीरियस रहचा। इन्ना आयोन हुरमी गुसन कुत्ताचकम इन्ना। इसकर इसकर भगत मती बालिया असन सन कुत्ताचकम। और इसकर इसकर तेंगलिया असन सन हुआलकम इन्ना आयोन। और भगतर पाना इन्ना साल भेर नू इन्ना बीसो ठो इन्ना भगतर इन्ना पहेदचकम। और आयोन इन्ना कुत्ताचकम इन्ना। इसकर इन्ना आयो इन्ना ठीक मा मंजा। और भगते सन कालालकम बालिये कि निम्है पाई नई किस रोज बरही रई और इन्ना और माही रई बाक बालिये। एकासे इन्ना एंग्है आयो गही तबीयत खराब मना हेलरा, अनिम एंग्है इन्ना दादा बगा भी और एंग्है एम्बस फुल करखी खिचरावना हेलरा। और एम सोचा हेलरकम कि इन्ना आयोन मा बचाबोम बाकी। इन्दे इन्ना एंग्है बाबस बालदस कि इन्दे इन्ना भगत मती नना लक्कम। अन्नु हूँ ठीक मा मनदे बाकी। आस अम्बिया सोरर खिचरावना हेलरस। और एंग्है दादा बगा भी। और एन इन्ना एंग्है दायगन मिलरा कि भगत मती गोट्टन कुत्ता लक्कम। कुत्ता हेलरकम। एकासे भगतर पहुँचकम, अनिम सीरियस मना हेलरा। फिर अन्ने भगत टाइम बआ हेलरा कि इन्ना पोल्लोन बछाबअन, होएन इन्ना बाक बाचा। और एंग आयोन ओन्द्रआ नेरपा। और एकासे एड़पन मंखियन, और एंगा चीखा तुक्का हेलरा, पल्ले खपा हेलरा ख़ने, चीखा हेलरा, नो चीखते बाचन। कि हे आयो, इन्ना होरमा गे, इन्ना भगवान ही, इन्ना नम्है इन्ना भगवान मला बाकी। इन्ना बाचन, मदे पता बचकी रहचन, झंडा रुकी रई बाचकी, बाचे ख़ने। और एकासे इन्ना झंडा एड़पन कोरचन, अनिम चीखा तुक्का हेलरा। ख़ने असन याद नंजन कि हे इन्ना मदे धरती ता चाला आयो, अगर इन्ना सच गे रअदी आयो, तो एंगी इन्ना ठीक ननय बाक बाचन। और आयो भी नाम नना कि अम्मन चिच्चन और बेडरा केरन दबे उठी मोख़ता की। बेडरा केरन थोड़ी उला घंटी मंजा और भितरे पूरा एकदम ठंडा हवा बरआ हेलरा। ख़ने चोचन एन्देरगे भितरे ठंडा हवा बरआ लगे बाकी। चोआ केरा लगेन, अलबेस्टर एड़पा रहचा, पूरा ऊखा रहचा। और अलबेस्टर एड़पा नू पूरा बिल्ली मंजा केरा और झंडा एकदम तागरा हेलरा, झंडा तागरा हेलरा और मन्नी के रूप नू एथरा हेलरा। ख़ने चोचन, इस्तेक ले ना झंडा एथरा लगी बाकी, बलिन मुच्चेन अन्नु एथरी। तलेन ई सोचन कि ई बखा धरती नू बालिये कि ना चाला आयो मा बरओ बालिये। ते इन्द्रा बरओ इन्ना, मल्लो चाला आयो ईद एक ही को बाकी। नेकन मा तिंगियन, फिर साम मंजा। और भगतर पहुआ गे आयो तैयारी नना हेलकम। तर फिर लड़ाई झगड़ा मना हेलरा। फिर अस्तेक भगतन फोन नंजन कि तेज अभी चिच्चा, तो फिर मंजा। पैरी बीरी ले पूरा एड़पा नू नेकन मा तिंगियन, और भर माखा मा खंदरन। एंगन सिरा सीता गे आयो गे झंडा के रूप ने एदल गंडू नेकन मा तिंगियन। पैरी बीरी ले पूरा एड़पा नू, मंडी एड़पा गुट्ठिन गोट्टन झंडा के रूप नू एथरा हेलरा। झंडा के रूप नू एथरा हेलरा। तब तेंगा हेलरन। आयो तिंगियन के एन्देरगे ने झंडा एथरी। ओन्टा बगल एड़पन रहचा नासगो, दिम तिंगियन के एन्देरगे एम्है एड़पन ले झंडा एथरी। नासगो, बरे तेरा बाचन। ख़ने हाँ, झंडा बरचा हुई, निंग्है एड़पा नू, इकलो हूँ बेस मल रअदय। बहुत इन्ना दुख तकलीफ रअदय हुई। ख़ने आयो इन्ना मेंजा ख़ने बरचा, बाकी बाचा। और बरचकम और एरालदम। मोबाइल गने एरालगेन, एकासे झंडा डंडा यान हरियर एथरा हेलरा, और पूरा एड़पा नू तागरा हेलरा। अन्ने होरमर इन्ना, अगुवाई नना ली ता तागरी होरमर मिख़कम, और प्रार्थना गुट्ठी नना हेलरकम। और 3 दिन मंजा, फर्स्ट चितरंजन दादस गने बात नंजकम। और आस बाचस की, एन्दरा हूँ बैल चमिया, हुरमी निम्है दुख और तकलीफ इन्ना तरकुटी मनो बाचस इन्ना। और चितरंजन दादस, और प्रतिमा दई, प्रार्थना बिनती गने इन्ना एंग्है एड़पा हुरमी इन्ना शक्ति मंजा केरा। और इन्ना 6-7 महीना मना का लगी। अदिगे आयो गही एकासे इन्ना दल बाचस कि इन्ने सेवा पूजा ननके बाकी। इन्ना एंग्है आयो गही इन्ना सीरियस रहचा कि पूरा लकवा लेखा ओन साइड नू हेक्का मा चोआलिया। पर 3 दिन नंजा चिच्चा, 3 दिन प्रतिमा दई प्रवचन खंडे चिच्चा। और अदिगे चौथा दिन मना कि आयो इमन ती जल्दी चौथा रे पपले गहतरा हेलरा। ख़ने सोचन कि इन्ना सही नू एंग्है आयो एंग्है आवाजन मेंजा रे, आयोन ठीक नंजा चिच्चा बाकी सोचा हेलरन। और अन्ने बिना आयो ने सेवा पूजा ननते हुए एंग्है एड़पा नू बहुत इन्ना सुख और शांति ख़क्खरा और आयो हूँ ठीक मंजा केरा। इन्ना सोचे रूड़ी का बहुत चीखा तुकी की अगर इन्ना चाला आयो इन्ना आवाज बाची ना, एंग्है आयो इन्ना, एंग्है आयो इन्ना दुनिया नू मा रओ बाकी इन्ना। आयो धर्मेसिन एंग्है आवाज मेंजाय। आयो ने विश्वास नंजन। अरे कछनर सेवा पूजा नना हेलरकम। अन्ने एम्है एड़पन पड़ी नू सुख और शांति ख़क्खरा। और आयो हूँ ठीक मंजा। तो इन्ना काम ने दुख और तकलीफ बरओ। आयो रे ना। आयो गे इन्ना ओन लोटा अम्म चिके और पुकार ननके। कि हे आयो, एंग्है एड़पा नू इन्ना बहुत दुख और तकलीफ रई ना। इन्ने दुख तकलीफन इन्ना तरकुट ननय। और दव लेखे एंग्है एड़पा नू इन्ना सुख शांति चिअय बाकी। होरमय आवाज ननके, होरमय गे एड़पन पड़ी नू आयो बरओ, और दव लेखा सुख शांति चिओ। ते इन्ना बाकी एंग्है कत्थन मुंजा लगेन। जय जय धर्मेस। बहुत बहुत बढ़िया कत्थन तिंगिया। अन्ने लेखा नम्है चाला आयो धर्मेस में विश्वास होरमर गे नन्ना हिके। कि आयो एवंदा तबीयत खराब रहचा, लकवा लेखा हूँ लौचा, तो लेकिन आयो दे बरचा कि हुरमिन जीवन सेवा पूजा ननदे तो हुरमिन तब को दिना कि अक्कुन आयो बढ़िया से हुरमिन अलग के नना लग किरी। तो आज देखो तो बहुत बहुत सुंदर चाला आयो धर्मेस की दुआ तो बहुत बढ़िया मंजा केरा आयो। जोर से ताली लवआ चिआ, जोर से ताली लो। धन्यवाद। तो अक्कुन